Disesdi dodadelogwa. Kaniki hisgi iyawasdi. Yona duniyosiha. Yona nigada anihli ustagalvi. Ni, sogwo yona ayegi. Sogwo yona doyitsa ustagalv edo. Nole yona hayegi. Tali iyani yona ustagalv agvyitsa anedo. Nole yona doyitsa hvgaluhki. Tsoi iyani yona anedo agvyitsa ustagalvi. Nole yona hayegi. Nvgi iyani yona agvyitsa anedo ustagalvi. Nole yona doyi hvgaluhki. Hisgi iyani yona agvyitsa anedo ustagalvi. Hisgi iyani yona aniyegi. Nole duniyosiha.